Настя Казанцева велӧтчӧ ӧтікӧт школаын, классын сія отличница да общественница. Нылочкалӧн медрадейтана вежалун — Виль год. Участвовала в олимпиадах по математике, по окружающему миру и по русскому языку. Ӧтікӧт школаись Настя не ӧтнас, сы кодь жӧ мывкыд челядь татӧн велӧтчӧны не ӧтік дас морт. Мы пришли на елку мэра со школы номер 1 города Кудымкара. У нас здесь отличники, призеры олимпиад, спортсмены. Пришло у нас в количестве 27 человек. А ждем мы сегодня от нашей елки. Что, ребята, ждем? Чудо. Чудо ждем. Чудо видзчисьны челядьӧс дыр эз тшӧктӧ. Паркетнӧй залын ӧтлаын сказкаэзісь героййезкӧт нія орсісӧ, сьылісӧ да йӧктісӧ. Ёлка вылын карлӧн школаэзісь медуспешнӧй челядь: бура велӧтчиссез, активисттэз, спортсменнэз. Вот этих детей отбирают школы. Дети успешны в разных отраслях. Кто-то из них является победителем олимпиад, кто-то из них является победителем конкурсов научно-практических работ. Есть дети, которые защищают честь школы, активные спортсмены, участники художественной самодеятельности. Талун карлӧн школаэзын велӧтчӧны 3635 морт. Куимӧт торыс ны коласісь ударниккез да отличниккез, а джынысся унажык успешнӧйӧсь велӧтчӧмын, спортын да художественнӧй самодеятельностьын. Я пригласил вас сегодня на этот замечательный праздник, чтобы вы погрузились в неповторимую атмосферу чудесной новогодней сказки, где добро всегда побеждает зло. Новогодняя ночь самая волшебная в году. Поэтому, когда стрелки часов сойдутся на 12, не забудьте загадать ваше самое-самое заветное желание. Кудымкарын веськӧтлісьлӧн ёлка пӧрйӧдчӧ не медодз год ни. Традиционнӧй пантасьӧм сьӧлӧмви не дзир челядёклӧ, но и нылӧн ай-мамлӧ. Эта традиция хорошая, да, учитывая, чтобы у детей был стимул, во-первых. Во-вторых, чтобы они понимали, что их действия, то есть учеба и все прочее, спортивные достижения, это все значимое, что просто как бы мимо общества это не проходит. Бытшӧм гажӧтчӧм, сказочнӧй спектакль да карын юралісьлӧн кыввез бӧрсянь школаэзын быдкодь достижениеэз понда козиннэз Дед Морозлӧн киэзсянь получитісӧ 150 челядь. И Виль год вылын ни, кыдз и Настя Казанцева, эшӧ унажык челядёк пондасӧ велӧтчыны да участвуйтны школаэзлӧн оланын эшӧ буржыка. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.